އިހުގާ މައިގަނޑު ގޮތެއްގާ ދިވެހިންގެ ދިރިއުޅުން ބިނާވެފަ އޮންނަނީ ކަނޑުފަޅުން ލިބޭ ބާވަތްތަކުގެ މައްޗަށް. ގަދަވަޔާ ވިއްސާރަޔަކަށް ނުބަލާ، މަސްކަނޑުތަކުން ފޯރިޔާއެކު މަސްބޭނުމުގެ މަސައްކަތުގާ އުޅެނީ ފިރިހެނުން. ބާނާގެން ގެންނަ މަސް ކެއްކުމުގެ ބުރަ މަސައްކަތުގާ ހޭބޯނާރާ އުޅެފާވަނީ މުރާލި ދިވެހި އަންހެނުންކަން ފާހަގަކޮށްލަން ޖެހޭ. މަސް ކަނޑާ، މަސް ކައްކާ، އަވީލާ އަދި ރިހާކުރު އޮލަކުރުމުގެ މަސައްކަތުގާ އުޅޭ ހީވާގި ކަނބަލުން މިއަދުވެސް އެބަތިބިކަން މި އާއިލާގެ ފަސް އަންހެނުން ސާބިތުކޮށްދޭ. މަސައްކަތް ފެށުނީ އެންމެ ފުރަތަމަ މިތާ ގޭ ކާރި ކެފޭއަކަށް މަސް ކައްކަން ފެށީ. ދެން އޭރުގައި ހަމަ ގޭގަ ކާލަންވެގެން ފަށާގެން މަސައްކަތެއް. ދެން ފަހުން ހަމަ އާއިލާ ހުރިހާ މީހުން ވެގެން އާމްދަނީ ހޯދަން ކުރާ މަސައްކަތެއްގެ ގޮތުގަ މި މަސައްކަތް މި ކުރަނީ. މިހާރު ގާތްގަނޑަކަށް 7 އަހަރު ވަރު ވެދާނެ މި މަސައްކަތް ފެށިތާ. ފަސް މީހުން މި އުޅެނީ. ހަމަ އަޅުގަނޑުމެން އާއިލާގެ ފަސް މީހުން. ދެން ތިން މީހުން މަސް ކަނޑާނީ. ދެން އެހެން ކަންތައްތައް ތެލީގަ އޮމޯލާ ފެން އަޅާ އަނެއް މިކަހަލަ މަސައްކަތްތައް ކުރާނީ ދެން ތިބި ދެ މީހުން. މަސް ހޯދާ ގޮތަކީ މި ރަށުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް މަސް ކައްކަން ހަވާލުކުރާ މީހާ އެ ގުޅާނެ. ކާރި ރަށްރަށުގެ މަސްއޮޑި ފަހަރުން ގުޅީމަ އެ މީހާ މަސް ނަގާގެން ގެނެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކައްކަން ހަވާލުކުރާނީ. ހަވާލުކުރީމަ ދެން އަޅުގަނޑުމެން ކައްކަނީ. އަޅުގަނޑުމެންނަށް ރިހާކުރު ހުންނަ ގޮތަށް ވަޅޯމަސް ވެސް ދޭނެ އެފަރާތުން. މިހާރު މިރޭ ކައްކާފަ ބަހައްޓަނީ. ބަހައްޓާފަ މާދަމާ ހެނދުނު މަސް ނަގާނީ. ހުސް ފެނުގަ ކައްކަނީ އަޅުގަނޑުމެން. ދެން ހެނދުނު މަސް ނަގާފަ ލޮނަށް ލާފަ، މަހުގެ ރަހަ ރަނގަޅުކޮށްލަން ކުރާ ކަމެއް އެ. ލޮނަށް ލާފަ ދެން ދުމަށީގަ ޖަހާ ހަދަނީ. ރިހާކުރު ހަދާ ގޮތަކީ މަސް ނަގާފަ ދިޔަ ފުރާނާނެ. ފުރާނާފަ ދެން ހަމަ ބައިވަރު އުނދުންތަކުގަ ރިހާކުރުތައް ހިންދާލާނެ، ދިޔަގަނޑު ހިންދާލާނެ. ހިންދާލާފަ ތާސްތާހަށް އަޅާގެން ހިންދާލާފަ ވަކި ވަރަކަށް އެއްދިޔައެއްވީމަ އަޅުގަނޑުމެން ކިޔަނީ. އެހާވަރު ވީމަ ދެން އަނެއްކާވެސް ފުރާނާނެ. ފުރާނާފަ ދެން ކައްކާނެ. ކައްކާފަ ދެން އެނގޭނެ ހަމަ ހެޔޮވަރު ވަރަކަށް އޮލަވީމަ. ދެން ރިހާކުރު މީރުކުރަން ހަމަ ވަރަށް ގިނައިން ގަރު ނަގަން ޖެހޭނެ ވަރަށް ބޮޑަށް. އެކަމަށް ސަމާލުކަން ދެން. ދެން އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ އެއް ކޮލެޓީއެއްގަ ހިފާއްޓަން ވަރަށް ބޮޑަށް މަސައްކަތް ކުރަން. ބަލަން ހަމަ ވީހާވެސް ސާފުތާހިރުކޮށް ކާން ހަދާ އެއްޗަކަށް ވާތީ އެ ތައްޔާރު ކުރެވޭތޯ. ރަށުން ވަރަށް ރަނގަޅު ތަރުހީބެއް ލިބޭ އަސްލު މިކަމުގަ. ހަމަ މި ކައްކާ ހުރިހާ ރިހާކުރެއްވެސް ރަށަށް ވިއްކަނީ. ހަމަ ކައްކާ ނިމެންވާއިރަށް އޮވޭ ދޯ ވަރަށް ބައިވަރު މީހުން ހަމަ އޯޑަރުތައް އައިސް އޮވޭ. ދެން ހަމަ ވަރަށް ރަނގަޅު. ހަމަ ރަށުން ބޭރަށް ތަނަކަށް ގެންގޮސްގެން ވިއްކާކަށް ނުޖެހޭ. ހަމަ ރަށުގަ މި ވިއްކާ ހަދަނީ. ވަރަށް ރަނގަޅު ހަމަ ތަރުހީބު. ބައެއް މީސްމީހުން އެމީހުންގެ އާއިލާތަކަށް ރަށުން ބޭރަށް ފޮނުވީމަ ހަމަ އެރަށްރަށުން ވެސް އޯޑަރު އާދޭ. ހަމަ އައިސްގެން އެހެން ކާރި ރަށްރަށަށް ވެސް މި ރަށުން ގަނެގެން އަޅުގަނޑުމެން އަތުން ގަނެގެން މީހުން ގެންގޮސް ފޮނުވާނެ ހަމަ. އެހެންވެ އަނެއްހެން ވިއްކަނީ ހަމަ ރަށަށް. އެއްބައި ދުވަސް ދުހު ޓަނެއްވެސް ކެއްކޭ، ދޮޅު ޓަނުވެސް ކައްކަން. ދެން އެކި ފަހަރު އެކި ވަރަށް މަސް ލިބޭ ވަރަކުން ދެން ކައްކަނީ. ވަރަށް ރަނގަޅު ހަމަ އާމްދަނީ. ހަފްތާއެއްގެ ތެރޭގަ ވެސް ބައެއް ފަހަރަށް ހަމަ 1500އިން، ބައެއް ފަހަރަށް ހަމަ އެއަށްވުރެ ރަނގަޅަށް ވެސް ޖެހޭ ފަހަރު އާދޭ. ހަމަ އެންމެ ދަށްކޮން ދާ ފަހަރު ފަހަރު ވެސް ހަފްތާއެއްގެ ތެރޭ މަސް ކައްކާ ދުވަހަކަށް ހަމަ 500އިން މަތީ ޖެހޭނެ ހަމަ ކޮންމެ ކުއްޖަކަށް ހުރިހާ އަޅުގަނޑުމެން ހަރަދުތަކާ އެއްޗިހި ކަނޑާ ހަދާފަ ވެސް. ހަފްތާއަކު ތިން ފަހަރު ވެސް ބައެއް ފަހަރަށް ކެއްކޭ ދުވަސް އާދޭ. ދެން ހަމަ ކައްކާ ފަހަރަކުއްޔާ ހަމަ ލިބޭ ރަނގަޅު އާމްދަނީއެއް. އަސްލު އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެހެން މީހުން މިކަމުގަ ވަރަށް އިތުބާރު ކުރޭ. އަޅުގަނޑުމެން ކައްކާ ރިހާކުރު ހަމަ ގިނަ ދުވަހު ބަހައްޓަން ނުޖެހި، ހަމަ ވަގުތުން ވަގުތަށް ވިކިގެން އެ ދަނީ. އެއީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދެން ލިބޭ ވަރަށް ބޮޑު ހިތްހަމަޖެހުމެއް. އެހެންވެ ވަރަށް އުފާވޭ އަސްލު. މިކަމުން ވެސް ހަމަ ރަނގަޅު އާމްދަނީއެއް ލިބި، ދެން ވަރަށް އަނެއްހެން އަތްމަތި ތިޔާގިވޭ ހަމަ މަސް ކައްކާ ހަދަންޏާމުން. ދެން ވަރަށް ހިތްހަމަޖެހޭ މި މަސައްކަތް ކުރެވޭތީވެ. އެންމެ ބޮޑަށް މިކަމުގަ ދިމާވާ ދަތިތަކަކީ އަޅުގަނޑުމެންނަކީ ހަމަ ސްކޫލަށް ދަރިން ލައިގެން އުޅޭ މީހުން. ދެން ހަމަ ވަރަށް އުނދަގޫވޭ ބައެއް ފަހަރަށް ސްކޫލަށް ކުދިން ގެންދާ ދުވަސް ދުވަހު ހަމަ މަސައްކަތްކޮށް ހަދާ ގަޑީގަ މިތަނަށް އައިސްލާފަ ދެން ގޮސްލާފަ އެކަހަލަ ގޮތަކަށް ދަނީ. ދެން ހާއްސަކޮށް ކުރީ އަޅުގަނޑުމެން އަދިވެސް މިކަން މި ކުރަނީ ހަމަ އެންމެ ކުރީ ޒަމާނުގަ މަސް ކައްކާ ކަންތައްތައް ކުރާ ގޮތަށް، ރިހާކުރު ކެއްކުމުގެ ކަންތައްތައް ކުރާ ގޮތަށް މަސް ކައްކާފަ ހަމަ މަސް ދަނޑިން ނަގާގެން ދުމަށީގަ ޖަހާ އެކަހަލަ ގޮތަކަށް މި ގެންދެވެނީ. ދެން މިހާރު މަސް ކައްކާ މީހުންނާ އަސްލު ވަރަށް ތަފާތުކޮށް އަދިވެސް މި ގެންދެވެނީ. އެއީ ދެން ދިމާވާ ދަތިތަކެއް. އަސްލު މި މަސައްކަތަކީ ހަގީގަތުގަ ވަރަށް ރަނގަޅު ކަމެއް، ވަރަށް ކުރާ ހިތުން ކުރާ ކަމެއް. ހަގީގަތުގަ މި މަސައްކަތް ކުރެވޭތީވެސް ވަރަށް އުފާވޭ. އެއީ ވަރަށް ބޮޑު ހިތްހަމަޖެހުމެއް ހަގީގަތުގަ ލިބޭ. އަޅުގަނޑުމެން އަމިއްލައަށް ތައްޔާރުކުރާ އެއްޗެއް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ޔަގީންކަން އޮންނާނެ. އެހެންވެ ވަރަށް ހިތްހަމަޖެހޭ އަސްލު މިކަން ކުރެވޭތީ. އޮންނަ ޝައުގެއްގެ ބޮޑުކަމުން ކަންނޭނގެ މިހާ ގިނަ ދުވަހު 7 އަހަރު ވާންދެން މިކަން މި ކުރެވުނީވެސް. މަސް ކެއްކުމާ ބެހޭ ގޮތުން ބުނެލަން ބޭނުންވަނީ މީ ހަމަ ވަރަށް ރަނގަޅު މަސައްކަތެކޭ. ބުރަ މަސައްކަތެއްވިޔަސް ހަމަ ވަރަށް ރަނގަޅު މަސައްކަތެކޭ، ރަނގަޅު އާމްދަނީއެއް ލިބި އަނެއްހެން އަންހެނުން ކުރަން ހަމަ ވަރަށް ރަނގަޅު މަސައްކަތެއް މި މަސައްކަތަކީ. އަޅުގަނޑުމެން ވަރަށް ހިތްހަމަޖެހޭ އަސްލު މި މަސައްކަތް ކުރެވޭތީވެ. ހަމަ ކޮންމެ ބޭފުޅަކުވެސް ބުނެލަން ބޭނުންވަނީ މަސައްކަތެއް ނޯންނާނެ ހަޑި މަސައްކަތެއް. އާމްދަނީއެއް ލިބި އެމީހާގެ އަތްމަތި ތިޔާގި ވަންޏާމުން އެ ކޮންމެ މަސައްކަތަކީވެސް ހަމަ ރަނގަޅު މަސައްކަތެކޭ. މިކަމާގެން ކުރިއަށް ދާށޭ. ހަމަ ވަރަށް ރަނގަޅު ކަމެކޭ މީ ކޮށްލަން ހަމަ.